އާދެ، ފުވައްމުލައް ސިޓީގެ ތާރީހުގަ ބޭއްވުނު އެންމެ އަގުބޮޑު ފުޓްސަލް މުބާރާތް ނިމިގެން މިދިޔައީ ވަގުތު ބޮޑުބެ ޗެލެންޖް 2025. މި ތާރީހީ މުބާރާތުގެ ޗެމްޕިއަންކަން މިހޯދީ ޔުނައިޓެޑް ދިގުވާނޑު. ފައިނަލް މެޗަށް ވަރަށް ވާދަވެރިކޮށް މިދިޔައީ ދެ ޓީމް ކުރެ އެއް ޓީމަކަށް ވެސް ލަނޑެއް ނުޖެހި ޕެނަލްޓީއާ ހިސާބަށް ގޮސްގެން ނަތީޖާ ނެރުނީ ޕެނަލްޓީގަ 3-1ން. ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބް ބަލިކޮށް މުބާރާތުގެ ތަށި މިހޯދީ. ތިން ލަނޑަށް ބަލާއިރުގަ ޔުނައިޓެޑް ދިގުވާނޑުގެ ތިން ޕެނަލްޓީ ކާމިޔާބުކުރީ ޝިޔާހް އަދި އާހިލް. އޭގެ އިތުރުން ބަޓޫ އަދި އިނާން. މީގެ އިތުރުން ވިއްޓު ޖެހި ޕެނަލްޓީ ކީޕަރު މަތަކުރި. އަނެއްކޮޅުން ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަންއަށް ބަލާއިރު އެމީހުންގެ ފުރަތަމަ ޕެނަލްޓީ އެކަނި ކާމިޔާބު ކުރެވުނީ ސާދު ޖެހި ޕެނަލްޓީ. އޭގެ އިތުރުން ޝާމިން އަދި އަރީޝް ޖެހި ޕެނަލްޓީ މަތަކުރި. އަދި ފަހު ޕެނަލްޓީ ދަނޑީގަ ޖެހިފަ ކުޅުމުގެ ތެރެއިން އައީ މައްޓޫ ޖެހި ޕެނަލްޓީ. މިއާއެކީގަ މި ފަޚުރުވެރި ތަށި މި އުފުލާލީ ޔުނައިޓެޑް ދިގުވާނޑު. އަދި މި ކާމިޔާބީ ފާހަގަކުރަންޖެހެނީ މި މުބާރާތުގެ ފައިނަލާ ހިސާބަށް ކުޅުނު ހުރިހާ މެޗެއް ކާމިޔާބުކޮށް ދަތުރުކުރި ޓީމަކީ ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބް. އެމީހުން ބަލިކޮށް މުބާރާތުގެ ތަށި ޔުނައިޓެޑް ދިގުވާނޑު އުފުލާލުމަށްފަހުގަ ޓީމުގެ ކުޅުންތެރިން ފާހަގަކުރަމުން އައީ ތިމަންނަމެންނަށް އަދިވެސް ގަބޫލުކުރަން ދަތި ކާމިޔާބީއެކޭ މި. މި ނަތީޖާއާ އެކީގަ ވަރަށް ބޮޑު އުފަލެއް، ވަރަށް ބޮޑު ފަޚުރެއް ލިބިގެން ދިޔައީ. މުބާރާތުގެ ޗެމްޕިއަން ޓީމް ޔުނައިޓެޑް ދިގުވާނޑު. ބްރަދާސް ބުނާނެ، އަލްޙަމްދުލިއްލާހް، މި ވަރަށް މަސައްކަތް ހަމަ. ހަމަ މި މުބާރާތުގެ ފޭވަރިޓުން ދަޑިމަގަކީ. އެހެންވީމަ އެއަށް ރެޑީވެގެން އަހަރުން އައީ ހަމަ މިގޮތަށް މީތި ނަގަން ވެގެން. ވަރަށް ހަމަ ވަރަށް ސަޅި. މިރަށުގަ ހަމަ ބޭއްވުނު އެންމެ ރަނގަޅު މުބާރާތް މީކީ. މި ކާމިޔާބީ ހަމަ ފާހަގަކުރާނެ، އަދިވެސް ހަމަ ގަބޫލެއް ނުވޭ ބުނާނެ ހަމަ. ދެން ހަމަ ޓީމް ޕްލޭޔަރުން ހަމަ ދިމުން ހަމަ ފުރިހަމަ މަސައްކަތުން ހަމަ މި ތަށި މި ގެންދެވުނީ. ދެން ފުރަތަމަކޮޅުގަ ވަރަށް ހަމަ ޗާންސްތައް ލިބުނު. ދެން އޭގެ ބޭނުން ނުހިފި ދިޔައީ. އެކަމު ވެސް ހަމަ ދެން ފަހުން ޑިފެންސް ރަނގަޅުކޮށްލައިގެން ހަމަ ހިފެހެއްޓީ ދެން ފަހުވަގުތަށް ޖެހެންދެން ވެސް. ދެން ޕެނަލްޓީގަ ދެން އަބަދުވެސް މި އަނެއް ހަމަ ވަރަށް އިތުބާރު ކުރާ މި އަސޫއަކީ. ދެން އަސޫއަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން މި ތަށި އަސްލު އަހަރުންނަށް މި ގެނެސްދިނުމުގަ. އަދި ފައިނަލް މެޗުގެ މޮޅު ކުޅުންތެރިޔަކީ ޔުނައިޓެޑް ދިގުވާނޑުގެ އަލީ ޝިޔާހު. އަދި އޭގެ އިތުރުން މުބާރާތުގެ އެންމެ އުއްމީދީ ކުޅުންތެރިޔަކީ ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބްގެ ލުޖައިން ހަސަން އަކްމަލް. މުބާރާތުގެ އެންމެ ގިނަ ގޯލް ޖެހި ކުޅުންތެރިން ރަންބޫޓު ދެ ކުޅުންތެރިޔަކު ހިއްސާކުރީ. އެއީ އަޔަން ސްޕޯޓްސް ކްލަބްގެ އަލީ ޝަމާލް އަބްދުﷲ. އަދި ހަމައެއާއެކީގަ ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބްގެ ޝާމިން މުހައްމަދު ނަސީރު. މުބާރާތުގެ ފެއާޕްލޭ ޓީމަކީ ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބް ޖޫނިއަސް. މުބާރާތުގެ އެންމެ މޮޅު ފަސް ކުޅުންތެރިންނަށް ބަލާއިރު ފަސް ކުޅުންތެރިންގެ ތެރޭގަ މި ހިމެނެނީ ޔުނައިޓެޑް ދިގުވާނޑުގެ މުހައްމަދު ވިޝާހް، އިބްރާހިމް ބިއްޓު އަދި އަޔަން ސްޕޯޓްސް ކްލަބްގެ އަލީ ޝަމާލް އަބްދުﷲ، ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބްގެ ޝާމިން މުހައްމަދު ނަސީރު. ޔުނައިޓެޑް ދިގުވާނޑުގެ ކީޕަރު ޒައިދާން އަހުމަދު ފައިނަލް މެޗުގަ ދެ ޕެނަލްޓީ މަތަކުރި. އަދި އޭގެ އިތުރު ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބްގެ އަހުމަދު ހަމީދު. މުބާރާތުގެ އެންމެ މޮޅު ކޯޗަކަށް މިހޮވުނީ ތަށި ހޯދާދިން ކޯޗް އަބްދުﷲ އަހުމަދު. ދެން މިއޮތީ މުބާރާތުގެ ފަޚުރުވެރި ކިންގް، މުބާރާތުގެ އެންމެ މޮޅު ކުޅުންތެރިޔާ. މި ޝަރަފް މި ހޯދީ ފައިނަލްގަ ބަލިވި އަދި އެހެންނަމަވެސް ފައިނަލާ ހިސާބަށް ކުޅުނު ހުރިހާ މެޗެއް ކާމިޔާބުކޮށް ދަތުރުކުރި ދަޑިމަގު ސްޕޯޓްސް އެންޑް ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބްގެ ޝާމިން މުހައްމަދު ނަސީރު. އާދެ، ޖުމްލަކޮށް މުޅި މުބާރާތަކީ ވަރަށް ކާމިޔާބު މުބާރާތެއްގެ ގޮތުގަ، ތާރީހީ މުބާރާތެއްގެ ގޮތުގަ ނިމިގެން މިދިޔަ ހަތަރު ފައިނަލް މެޗުގަ ސަޕޯޓަރުންގެ ވަރަށް ބޮޑު ކްރައުޑެއް އޮވެގެން ހަމަ މެޗު ފެށިގެން ގޮސް ނިމެންދެން ހަމަ ސަޕޯޓަރުންގެ ވަރަށް ފޯރިއަށް ތަރުހީބު ދެމުން އަޑުގަދަ ކުރަމުން ނިމިގެން ދިޔަ ފޯރިގަދަ މުބާރާތެއްގެ ގޮތުގަ، ފައިނަލް މެޗެއްގެ ގޮތުގަ ފާހަގަކުރަން. ކުރިއަށް އޮތް އަހަރުގެ މުބާރާތާ އެކީގަ ސައުންޑް ބައްދަލުކުރަން އުންމީދު ކުރަން.